Bidh e cho math a dhol air ais dhan Spàinn. Tha mi an dòchas gun urrainn dhuinn a dhol ann am-bliadhna. An do chòrd am biadh agus an deoch anns an Spàinn riut, Anndra? Dh'ith mi deagh bhiadh agus dh'òl mi fìon math, a Sheumais. Ach tha na beanntan cho brèagha agus tha iomadh seòrsa eun agus beathach a' fuireach anns na beanntan. Tha eòin agus beathaichean ann am beanntan na h-Alba cuideachd. Am faca tu iolaire anns an Spàinn, Anndra? Chunnaic mi eun mòr coltach ri iolaire. Nach eil iolairean ann an Alba cuideachd? Tha. Tha iolairean a' neadachadh an seo ann an Loch Abar. Chunnaic mi iolaire-mhara agus iolaire-dhubh an seo. 'S toil leam eòin bheaga. 'S toil leam a bhith ag èisteachd riutha a' seinn. Nuair a chluinneas tu a' chuthag, tha fios agad gu bheil an samhradh a' tighinn. 'S toil leamsa beathaichean mara. Nuair a bha mi anns na h-Eileanan an Iar, chunnaic mi ròn agus chunnaic mi leumadairean-mara. Bha iad cho brèagha a' snàmh anns a' mhuir. Am faca tu maighdeann-mhara? Chan fhaca, a Sheumais, ach chuala mi sgeulachdan mun mhaighdeann-mhara. Am faca tu muc-mhara a-riamh, a Sheumais? Chunnaic. Bidh mòran dhaoine a' tighinn gu Arcaibh airson mucan-mara fhaicinn. Chan fheum thu a dhol a-mach ann am bàta. Uaireannan, bidh iad glè fhaisg air tìr. Am faca tu a-riamh mathain anns na beanntan san Spàinn, Anndra? Chan fhaca, ach chuala mi gun robh mathain ann. Tha mucan-fiadhaich anns na beanntan sa Ghearmailt. Mathain agus mucan-fiadhaich. Saoil an tèid mi air làithean-saora dhan Spàinn no dhan a' Ghearmailt?